Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Инклюзивнӧй велӧдӧм выль тшупӧдӧ. Ведь если ребёнка, например, как раньше увозили во все эти вот интернаты, то есть это отрыв от семьи. Койгортын лӧсьӧдісны вермытӧм челядькӧд уджалан программа. Квайт тонна мында паськӧм, сёян-юан, генератор, бензопилаяс. Дорогие наши родные и близкие, большое спасибо вам за посылки. Афганистан да Чечняса ветеранъяс ыстісны миян боецъяслы отсӧг. Виччысьтӧм чолӧмалӧм. Крепчайшего здоровья. Дай Бог вам всем здоровья. Мира и добра. Сыктывкарса полиция петаліс рейдӧ дзоридзьясӧн. Республикаса правительство, регионса «Комиавиатранс» да гражданскӧй авиациялӧн Уралса завод сёрнитчисны Комиӧ ТВРС-44 «Ладога» вайӧм йылысь. Тайӧ турбовинтовӧй йӧзӧс новлӧдлан самолёт. Вежас важмӧм нин Ан-24, 26-яс. Миян республика медводдзаяс лыдын видлас Россияса бордъя кӧрт вӧвъясӧс. Для того, чтобы Республика Коми попала в производственный календарь программы завода на 26-й — 2030-е годы и могла претендовать на получение данных самолётов как можно быстрее, наш регион одним из первых в стране подписал такое соглашение с Уральским заводом гражданской авиации. Итак, что будет представлять собой новый российский самолёт «Ладога»? Это, как я уже сказал, турбовинтовой региональный пассажирский самолёт, рассчитанный на 44 пассажира. Лайнер можно будет эксплуатировать на неподготовленных грунтовых, травяных, снежных площадках, а также на аэродромах с короткой взлётно-посадочной полосой. Что очень важно, самолёт будет полностью сделан из российских комплектующих, без использования импортных деталей. Воркутаса 39-ӧд школаын восьтісны Рустам Хинальскийӧс казьтылан пӧв. Вӧвлӧм велӧдчысь пӧгибнитіс торъя военнӧй операцияын. Октябрын младшӧй лейтенант сувтіс СВО-лысь наступайтӧм. Та могысь Россияса вынъяс вермисны вежсьыны ас кадӧ. Президентлӧн тшӧктӧм серти, повтӧмлунысь сетӧма Мужество орден кулӧм бӧрас. Афганистан да Чечняса войнаяслӧн ветеранъяс миян боецъяслы ыстісны квайт тонна гуманитарнӧй кыптас. Тайӧ паськӧм, сёян-юан, генератор, бензопила, зыръяс. Ставсӧ, мый колӧ солдатъяслы. Тайӧ общественникъяслӧн 13-ӧд груз нин. Отсӧг нуисны квайт машинаӧн, конвойӧ пырисны и Ухта да Усинскысь ветеран котыр петкӧдлысьяс. Дорогие наши родные и близкие, большое спасибо вам за посылки. Спасибо за ваши поздравления, письма, посвящённые 23 февраля. Мы желаем вам здоровья, счастья и удачи. Ӧні дасьтысьӧны нин ыстыны выль кыптас. Правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева тшӧктіс министръяслы стӧча юӧртны федеральнӧй отсӧг йылысь. На пиысь ӧти — инвестпроектъяс олӧмӧ пӧртысьяслы личӧда кредитъяс сетӧм йылысь. Это новый инструмент очередной поддержки, направленный на стимулирование темпов экономического роста страны в целом. И льготные кредиты по ставке не более 30 процентов от ключевой ставки Банка России плюс 3 процентных пункта. Разница будет компенсироваться банками. Кредитлӧн медыджыд доныс 100 миллиард шайт. Сьӧмӧн ӧтувъя могмӧдӧмыс став донысь 20 прӧчентысь абу этшаджык. Тшӧт содтӧма отсӧг «Больше, чем путешествие» том туристъяс программалы. А за 3 года на её реализацию будет направлено более 7 миллиардов рублей, что подразумевает это туристические сертификаты, которые вручаются за победу в конкурсах, на олимпиадах президентской платформы «Россия — страна возможностей». Будут ежегодно получать, предполагается, 62 тысячи человек по всей России. Сертификат сетас позянлун дон босьттӧг путешествуйтны, пырӧдчыны велӧдан программаясӧ. Таво стрӧитчан уджъяс воддза вояс дорысь мунӧны ньӧжмыдджыка. Та йылысь висьталӧны лыдпасъяс. Йӧз оланінъяс кутісны ньӧбны омӧльджыка. Эз отсав весиг личӧда ипотека. Кутшӧм серпасыс миян регионын, висьталас менам уджъёрт. Таво оланінлӧн квадратнӧй метр Комиын донсяліс кык да джын пӧв. Сӧмын Воркутаын, мӧдарӧ, чиніс доныс нёль пӧв. Юркарын шӧркодь доныс ӧти метрлӧн 78 сюрс шайт. Стрӧитчан рынок талун ёна вежлассьӧ, уджыс мунӧ, но ньӧжмыда. Ӧд материалъяс ёна донсялісны и сідз шусяна первичнӧй оланінъяс ёна жӧ кыптісны донъясӧн. В 2020 году Куим во сайын миян инспекция сетіс 17 заключение уна патера керка вылӧ. 21-ӧд воын вӧлі 13 татшӧм тшӧктӧм, а колян во сӧмын 11 нин. Эм мытшӧдъяс участокъяскӧд, прӧст муыс стрӧитчӧм улӧ абу. Тайӧ юалӧмсӧ мӧвпалӧны венны важ оланінъяс кисьтӧмӧн, мед на местаын кыпӧдны выль керкаяс. Сыктывкарын эм нин татшӧм пилотный проект Оплеснина, Октябрь шӧр туй, Катаева, Кирпичная уличьясын. Тані важ керкаяс кисьтӧм местаын позяс стрӧитны 50 сюрс квадрата метра оланін. Все больше и больше старого жилья у нас уходит. Уна важ керка миян чинӧны, на пыдди выльяс кыптӧны и стрӧитчӧны оз ӧткӧн керкаясыс, а ыджыд кварталъясӧн, кӧні эм и став колана лавка, и социальнӧй объектъяс. Йӧзлы тайӧ зэв кивыв, кор матын ставыс горт дорын. Донъяс содӧм вӧсна чиніс ньӧбысьяслӧн лыд. Комиын эм программа, мед отсавны том йӧзлы ньӧбны оланін. Сӧмын тавося кык тӧлысьӧн 412 семья босьтіс нин социальнӧй мынтӧд. 38-ыс на пиысь уна челядя семья. За 3 года 237 молодых семей. Куим воӧн 237 семья босьтіс татшӧм мынтӧд. 225 миллион дон. Таво 54 семьялы вичмасны личӧдъяс. Медводдзаӧн, дерт жӧ, уна челядяяс, татшӧмыс таво 31 семья. Регионса правительство ӧні видлалӧ юалӧм, мед вичмӧдны том семьяяслы личӧда ипотека 1 процент улын. Босьтны сійӧс вермасны том йӧз, кодлы абу на 27 арӧс и нажӧткаыс оз вевтырт 60 сюрс шайт. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал. Кольӧм во хакеръяс 900 уськӧдчылісны овмӧсъяс вылӧ. Кибератакаяс содісны. Сы кості лыдпаса министерство дасьтіс виччысьӧм серти сертификатъяс вылӧ вуджан программа. На вылӧ кольӧм вежонӧ вуджисны электроннӧй дневникъяс, чередын регионса сайтъяс. Висьталас Юлия Момотова. Мирын лоӧмторъяс вӧсна содісны сідз шусяна киберугрозаяс, ӧтуввезйын атакаяс. Уськӧдчан ногыс вежсьӧ, лоӧ стӧчджыкӧн. Та вӧсна колӧ ёнджыка тӧждысьны миян кибербезопасность вӧсна. Ростелеком Соларлӧн отчёт серти колян вося февраль 24-ӧд лунсянь хакеръяс вӧдитчисны DDoS да веб-атакаясӧн. Но мӧд кварталсянь ёнджыка кутісны вӧдитчыны фишингӧн. При работе с подозрительными письмами. Письмӧяс видлалігӧн колӧ видзӧдлыны, эмӧсь-а абу сэні вложениеяс да ыстӧдъяс. И некор оз ков восьтыны вложение да вуджны ыстӧд серти. Быть колӧ вӧдитчыны антивирусӧн, видзны парольяс. Ӧні, рытыввывса санкцияяс дырйи, миян странаса айти уджъяс колӧны быдлаын, гырысь и посни овмӧсъяслы. Россия дась лӧсьӧдны безопасность серти ассьыс информационнӧй структура, мед мынтӧдчыны импортысь. Минцифры лӧсьӧдіс безопасность сертификатъяс. На вылӧ вуджисны нин гырысь банкъяс, предприятиеяс, сервисъяс. Неважӧн сы вылӧ вуджис электроннӧй дневник. Мам-бать да челядь шойӧ вошлісны. Некымын лун порталӧ пырны позис сӧмын Яндекс пыр. Ӧні ставыс уджалӧ лючкиа и безопаснӧя. Вочасӧн вуджӧдӧны сертификатъяс вылӧ государственнӧй органъяс. Та вӧсна овлӧ, мый он вермы наӧ пыравны. Сейчас эти сертификаты выпускает Минцифра РФ. Сертификатъяс лэдзӧ Россияса Минцифры. Коми Республикаса государственнӧй информационнӧй системаяс вуджӧны на вылӧ. Жаль, мый овлӧны нелючкияс. Ставсӧ водзвыв артыштны позянлуныс абу. Миян сертификатъяс оз падмӧдны сайтъяслысь уджсӧ. Вӧдитчыны наӧн позьӧ и ӧні, сӧмын колӧ индыны сертификатсӧ безопаснӧйӧн. Йӧзлысь данныяс да финансовӧй документъяс шуисны дорйыны и Роскомнадзорын. Ведомство дугӧдіс Россияса организацияяслы вӧдитчыны уна мессенджерӧн март ӧтиӧд лунсянь. Сэтчӧ пырисны Discord, Telegram, Viber, WhatsApp да мукӧд. Быдӧнлы и колӧ лоны сюсьӧн ӧтуввезйын. Социальнӧй везъяс, тӧдмасян сайтъяс, маркетплейсъяс. Ставныс видзӧдӧны юӧръяс оз куш миян йылысь, но и миян сьӧм йылысь. Если вы совершаете покупки, кӧсъянныд кӧ мыйкӧ ньӧбны, позьӧ вӧдитчыны виртуальнӧй картаӧн, сюйны сэтчӧ сӧмын колана мында сьӧм. Ӧнія морт оз вермы овны лыдпаса сервисъястӧг да приложениеястӧг. Онлайн колана быдӧнлы, но эм и риск. Торйӧн нин челядьлы. Та вӧсна колӧ кыпӧдны налысь тӧдӧмлунъяс. Унджык мам-батьлӧн абу кадыс видзӧдны челядь бӧрся, мый найӧ вӧчӧны ӧтуввезйын. Дорйыны позьӧ родительскӧй контрольӧн, но бурджык велӧдны кагаӧс вӧдитчыны безопаснӧй ӧтуввезйӧн. Та могысь уджалӧ Россияса «Урок цифры». Айти-специалистъяс велӧдӧны челядьӧс и аслас профессияӧ. Обычно урок состоит из трёх частей. Урокыс куим юкӧна. Ӧтикӧ — видеолекция, мӧдкӧ — эксперткӧд сёрни. Коймӧдас челядь асьныс уджалӧны онлайн-тренажёръяс вылын. Шензьӧдӧ, коймӧд-нёльӧд классса челядь вӧчӧны и гырысь классса школьникъяслысь задачаяс. Хакеръяслӧн атакаяс вӧсна быть колӧ кыпӧдны кибербезопасность. Комиын та серти серпас бурджык мукӧд регион дорысь. Татчӧс айти-компанияяслы выль программаяс дасьтӧм могысь отсӧг сетас государство. Юлия Момотова, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал. Комиын кык сюрс сайӧ вермытӧм кага босьтӧны тӧдӧмлунъяс. Коймӧд джынйыс на пиысь гортысь петавтӧг. Сідз шусяна инклюзивнӧй образование республикаын вочасӧн петӧ выль тшупӧдӧ. Артмӧ венны кадровӧй юалӧм, отсалӧны бать-мамлы, выль ногӧн видзӧдлӧны велӧдан юкӧн вылӧ. Со Койгортын сутчанаӧн лоӧны и школа, и садикъяс. 10 арӧса Вита велӧдчӧ коймӧд классын. Тайӧ жырйын мунӧны занятиеяс. Мамыс шуӧ, кыдз нывка заводитіс велӧдчыны, пыр жӧ вежсис дзоньвидзалуныс бурланьӧ. Дерт, оз кокниа сетчы велӧдчӧмыс, но найӧ зільӧны. Одна учительница с нами занимается. Ӧти велӧдысь нуӧдӧ физкультура урокъяс, мӧд техника серти урокъяс сетӧ. Ми сёйысь да пластилинысь вӧчасям. Серпасасям уна, нывка сьывны кутіс. Инклюзивнӧй велӧдӧм Койгортын пансис 15-ӧд воын. Райцентрын 16 кага, кодлӧн эм инвалидность. Да нӧшта квайтлӧн дзоньвидзалуныс абу бур. Ведь если ребёнка, например, как раньше. Водзын вермытӧм кагаӧс вӧлі нуӧны интернатӧ, семьялысь, быттьӧ мырддьӧны вӧлі кагасӧ. Сійӧ оз аддзыв рӧдвужсӧ, а ӧні эм позянлун гортысь мунтӧг велӧдчыны да бурмӧдны дзоньвидзалун. Койгортса школаын вынсьӧдісны ассьыныс программа, медым бурджыка котыртны вермытӧм да висьысь челядьлы велӧдан кад. Быд школьниккӧд уджалӧны торйӧн. У нас были случаи, что... Коркӧ вӧлі миян нывка, ковмыліс ветлыны сы ордӧ 30 километра ылнаӧ велӧдны. Сійӧ зэв бура помаліс школасӧ. Велӧдысьяс ветлісны вежоннас квайтысь сы дорӧ, нуӧдлісны урокъяс. Тайӧ педагог-психологлӧн кабинет. Сыкӧд урокъясыс программаын медтӧдчана юкӧн. Волӧны татчӧ и найӧ, коді ветлӧ прӧст классӧ велӧдчыны. У нас был случай, когда вот ребёнок с инвалидностью. Миян вӧлі кага, коді вуджис овны мӧд районӧ. И сэтчӧс школаысь миянлы вӧлі звӧнитӧны, кыдзи уджавны татшӧм челядькӧд. Миянлы нимкодь вӧлі юксьыны кужӧмлунъясӧн. Галина Кононенко уджалӧ логопедӧн 12 воысь нин дырджык. Сы дорӧ волӧны найӧ, коді сёрнитӧ омӧля. Сейчас будем в марте рассматривать подготовительность детей к школе. Ӧні уджалам подготовительнӧй группаяскӧд, кодъяс дасьтысьӧны школаӧ, коді кыдзи кужӧ сёрнитны. Омӧля кӧ, и гижны омӧля кутасны, и лыддьысьны оз кутны бура. Волӧны и школьникъяс нин, кодъяслӧн сёрниас эмӧсь кутшӧмкӧ мытшӧдъяс. И татшӧм кагаыс абу этша. Та вӧсна Койгортын шуисны восьтыны логопедическӧй центр. Жырсӧ аддзисны нин, пӧртасны олӧмӧ проектсӧ йӧзкостса бюджет отсӧгӧн. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район. Сутчанаӧн Комиын лоӧ и спорт. Татшӧм мог пуктӧны ас водзас общественникъяс. Юркарын уджалӧ адаптивнӧй самбо да дзюдо кузя школа. Медводз уджтассӧ дасьтылісны ДЦП-а челядьлы. Талун котырын 27 ныв-зон абу ӧтипӧлӧс нёрпалӧмаӧсь. Мӧвпалӧны восьтыны нӧшта некымын группа. Мы видим развитие у них физическое, интеллектуальное развитие, моральное развитие. А с нового учебного года, вот с сентября месяца, мы планируем уже точечно проработать уже и посмотреть полную динамику детей, как они именно прогрессируют в физической подготовке. Талун занятиеяс нуӧдӧны адаптивнӧй физкультура программа серти. Аски, март 8-ӧд лунӧ, миянлы окота казьтыштны Кылтовса манастырысь чойяс йылысь. Манакиняяс видзӧны важ традицияяс, примитӧны паломникъясӧс, вердӧны стрӧитчысь да волонтёръясӧс. Кевмысьӧны ставыс на. Вежа чойяс ӧтмунӧмлы вичкоӧн матӧ 30 во нин. Аньяслӧн мывкыдлун йылысь репортаж. Манастырӧ оз мунны, а воӧны. Пинна матушка Кылтовса храмын матӧ 20 во нин. Сійӧ, кыдзи мукӧд чойяс, кужӧ уна тор. Ӧд кор вежа инсӧ дзоньталісны, аньяс вӧчисны быд удж. О Боге мы всегда знали, ну что Бог есть. Ен йылысь ми тӧдім пыр, а тайӧ манастыр йылысь «Вера» газетысь лыдди. Водзын пыр чайті, мый храмӧ воӧны сӧмын олӧмаяс, а вӧлӧмӧ томъяс тшӧтш. Тайӧ менӧ шензьӧдіс, ме тшӧтш шуи локны, тадзи кольччи. Манастырын уджыд уна, но лыддьысьӧм да сьылӧм вылӧ пыр эм кад. Пинна матушка бӧрйис ен ӧбразъяс серпасалӧм. Я выучилась, матушка Елизавета ещё учится. Ме велӧдчи, ми ӧд пыр серпасалім школаын, а тайӧ туйвизьсӧ эг прӧста бӧрйы. Тані мастерскӧйяс вӧліны: серпасалан, вурсян, сёйысь вӧчасян. Юалім, позяс-ӧ волыны Калужскӧйӧ велӧдчыны. Миянӧс босьтісны. Окота ас мастерскӧй восьтыны, мед кӧть ичӧтикӧс. Талун стрӧитчысьяс выльмӧдӧны храм пӧжар бӧрын. Чойяс быдлаын отсасьӧны. Арлыд вылӧ видзӧдтӧг найӧ збодерӧсь. А ышӧдӧ бурторъяс вылӧ Стефанида игуменья, Кылтовса храмын настоятель. На нашем монастыре очень хорошо проявляются слова «В немощи человеческой сила Божия является». Миянлы лӧсялӧны кывъяс: «В немощи человеческой сила Божья является». Ми олӧма аньяс эськӧ, мый и вермам вӧчны. А со тай: храм выльмӧ, уджъяс мунӧны, сы мында радлун, и ставыс Ен отсӧгӧн артмӧ. Сыктывкарса олысь Татьяна Корольчук 25 во нин отсасьӧ храмлы. 90-ӧд воясӧ на аслас шестёркаӧн вичкоа ваявліс сёян-юан. Монахиняяс юксисны татчӧс олысь да паломникъяскӧд. Отсасьӧ Татьяна и ӧні. 70 арӧса ань пыр на новлӧдлӧ машина. Мне 70 лет. У меня четверо детей. Меным 70 арӧс нин, нёль челядь, 10 нук-нучка, и отсася. Велӧдчывлі машина вӧдитны, мед татчӧ волыны да отсасьны, ваявны мыйкӧ. Ӧд тані ставныс аньяс. Верӧс бокӧ оз кольччы, пиӧй. Матӧ 30 во вежа чойясӧс котыртӧ Стефанида матушка. Найӧ водзӧ нуӧдӧны важ традицияяс, а татшӧм оласног бӧрйӧ оз быдӧн. Ухтаын март 8-ӧд лун водзын нуӧдісны благотворительнӧй акция. Вузавлісны мӧд номера челядь керкаысь ныв-зонъяслысь серпасъяс. Уджъяссӧ паськӧдісны карса вузасян шӧринын. Найӧс позис ньӧбны неыджыд донысь, мед отсавны челядьлы. Моих картин было представлено около пяти штук на выставке. Точно я помню то, что там была собака с красными очками, каблуки, ну, девушка, получается, с каблуками, с лабутенами. И точно помню, пейзаж зимний был. Выставкаыс отсалас оз сӧмын ныв-зонлы. Половина средств у нас пойдет на закупку материалов, которые, собственно, мы используем, да, а остальное мы распределяем между детьми, которые этим занимаются. И часть денег мы, скажем так, собираем, сейчас будет у нас очередной гуманитарный конвой на Донбасс, то есть, да, часть денег мы будем приобретать через ветеранскую организацию в то направление. Тайӧ мӧд выставка нин, нуӧдны мӧвпалӧны и водзӧ. А юркарса Вылыс Максаковкаын ЭМВД-лӧн общественнӧй сӧветӧ пырысьяс чолӧмалісны локтан гажӧн аньясӧс и козьналісны налы дзоридз да открыткаяс. Поздравляю вас с наступающим 8 Марта. Крепчайшего здоровья, всех благ, мира и добра, долголетия, счастья, любви, благополучия и всех, всех земных благ. Спасибо вам. Татшӧм акцияыс унджыкыслы лоис виччысьтӧм торйӧн, а чолӧмалісны водзмӧстчысь аньясӧс. Именно с активной жизненной позицией пенсионеров. Также поздравляли руководителей Центра досуга «Лира» Жанну Григорьевну, которая также постоянно с нами работает, активно помогает сотрудникам полиции. Ну, в основном это с несовершеннолетними. Также соцпедагога нашей школы. Ну, для всех было это полной неожиданностью, поэтому они все были в шоке, скажем так, да, и ну, им очень было приятно. А нам вдвойне, конечно же. Акциясӧ нуӧдісны медводдзаысь. Юрган водзӧ корсьӧ выль чужӧмъяс. Кастинг вылӧ ыстісны 30 заявка, но студияӧ корисны сӧмын джын окотитысьсӧ. Быдӧн видліс асьсӧ нуӧдысь пыдди. На пӧвстын экономист, дизайнеръяс, культура юкӧнын уджалысьяс и весиг медикъяс. Хоть я и привык и работать и с людьми, и выступать на сцене, как КВНщик когда-то играл, но все-таки на камеру это гораздо сложнее. Было очень волнительно, честно. Даже руки задрожали в какой-то момент. Было волнительно. То есть первый раз камера, вот это вот студия, все так непонятно, неизвестно, все интересно. Глаза разбегаются, мысли путаются. Думаешь о том, вот, для чего это, почему это так здесь, как бы, да, то есть, вот, и одновременно думаешь, что нужно выступить хорошо, чтобы показать себя, как бы, вот. Ну, впечатление только позитивное, хорошее. Вермас лоны, кодкӧ на пиысь лоас нималана мортӧн. Кодлы мойвиис, та йылысь ми тӧдмалам дзик нин регыд. И выпуск помын бур юӧръяс Тверь обласьтысь. Комиысь мездан шӧринӧ веськалысь Толстун да Ворчун быдмӧны бура. Та йылысь висьталӧ йӧзӧдӧм видео. Сьӧктаыс 2 килограмм 430 грамм да 2 килограмм 590 грамм. Петӧны нин и пиньяс. Кык воклӧн руыс абу ӧткодь, Толстуныс радейтӧ сёйыштны да узьны, а Ворчун ворсысь. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 22 градусӧдз. Интаын термометръяс вылын 19 градус минуса. Усинскын лоас 16 градус кӧдзыд. Печораын термометръяс вылын 13 градус кӧдзыд. Вуктылын да Челимдінын термометръяс вылын дзик ӧткодя 11 градус кӧдзыд. Ухтаын термометръяс вылын 8 градус кӧдзыд. Косланын лоас 5 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Мылдінын термометръяс вылын 7 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын лоас 5 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Абъячойын да Сыктывкарын дзик ӧткодя 3 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Тайӧ вӧлі миян бӧръя юӧр. Аттьӧ видзӧдӧмысь, а аньясӧс чолӧмалам локтан гажӧн. Став бурсӧ тіянлы.